حب اٹ بخیر اٹ ہم پاوہ اور مبارکباد پیش کیوہ تا۔ سنگت آک، سریاب واقعی ہمے ٹائم آن سیاست نا گڑھ مسنے، قوم پرست آتا گڑھ مسنے، لیکن داٹی اسہ انقلابی و تبدیلی اس ہرا ٹائم آن کہ پیپلز پارٹی اقتدار اٹی بس، جناب حاجی علی مدد جتک داکا حلقہ 5 آن کٹا اور اقتدار اٹی بس، تو نم خنارے او ہمو دور اسکہ کہ داڑے روڈ آک نما جوڑ مسر، او ہمو دور اس کہ نمے ارا اراغا روزگار ملا، مختلف محکمہ غاتیٹی مریر، خوراک نا مریر، ہرا محکمہ مرے نی ار ہندا کیچی بیگ نا ورنا گواہی ایترہ کہ ننے روزگار ملانے۔ تو سنگت آک، پاکستان پیپلز پارٹی ٹی واقعی اگہ شمولیت کس کرینے، او ہندا پائک کہ دا پیشن نا جماعت اسے، ای پاوہ نہ، سائیں، دا پیشن نا جماعت اس اف۔ نی اگہ قوم پرست آک داڑے صوبائی خود مختاری نا اگہ دعویٰ ءِ کریرہ، نعرہ ءِ خلکرہ، نوجوان آک جذباتی کریرہ، دا ہمو پیپلز پارٹی ءِ کہ ہرا ٹائما اقتدار اٹی بس، صوبائی خود مختاری پیپلز پارٹی تس۔ دا ہمو پیپلز پارٹی ءِ کہ ہرا ٹائما اسہ ڈکٹیٹر اس، جنرل مشرف، نما لیڈر آکے قید کریسس، دا پیپلز پارٹی اقتدار اٹی بریک اور جناب آصف علی زرداری اعلان کیک کہ فوراً ہندا بلوچ لیڈر آکے کہ ارے جیل آتیان رہا کبو۔ دا ہمو پیپلز پارٹی ءِ، دا ہمو پیپلز پارٹی ءِ کہ ہرا سریاب، ہرا بلوچستان، ہرا پاکستان نا غریب انگا نیاڑی کے، بیوہ انگا نیاڑی کے، اراتے ٹی تا تو انا 3، 3 ہزار روپئی، 4، 4 ہزار روپئی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام نا تحت تسک۔ تو دا ہمو پارٹی ءِ، لیکن ای قوم پرست آکے دا پاننگ خواوہ کہ نما دیک بھاز کم ءُ سریاب اٹی، نما دیک بلوچستان نا ہرا مخلوق ءِ ریفیرے، ہرا مخلوق ءِ روڈ آتیا کشارے، ہرا چناک گمو، دا نما وجہ غان گمو، دا پیپلز پارٹی نا وجہ غان گم افس۔ پیپلز پارٹی اوکے اخلاق ادب نا دائرہ ٹی سیاست کننگ سکھائفک، اوکے دا سکھائفپک کہ نم نفرت نا سیاست کبو۔ نم کہ ارے ہندا سریاب ٹی کہ ارے نفرت نا سیاست ءِ عروج آ ایسرے، نم ہندا جاگہ نا غریب انگا عوام ءِ کہ ارے تینا دو ئنا کیرغ آن کریسرے، ہر ٹائم ہرا ٹائما الیکشن بریک نم اوکے دھمکی اور زور ئنا تحت کہ ارے داتا ووٹ آک ہلیرے، لیکن او دیک ہنار داسا، داسا دنیا بدل مسنے۔ اور سریاب نا مخلوق کہ کہ ارے دا خیال بسنے، خصوصاً نوجوان آکے دا خیال بسنے کہ پاکستان پیپلز پارٹی بالکل پاکستان نا غٹ آن بھلا جماعت ءِ۔ پیپلز پارٹی ہرا ٹائما اقتدار اٹی بس تو بلوچستان نا مسئلہ غاک حل مریرہ، پیپلز پارٹی ہرا ٹائما اقتدار اٹی بس تو سریاب نا مسئلہ غاک حل مریرہ۔ ای تینا علاقہ نا گپ کیوہ، بلوچستان نا گپ ارے لیکن ای تینا علاقہ نا ہندا سریاب نا گپ کیوہ۔ ہنداڑے ننا ہرا علاقہ نا کہ ارے، ہرا بندغ آک اقتدار اٹی دا ٹائما تولوکو، کلی ٹی تا 2 ہفتہ ءِ کہ ارے بجلی افک، دا اوتے کہ شرم ئنا مقام اسے کہ نما ارانا رہی آ بجلی افک۔ اسہ ٹرانسفارم اس جوڑ کننگ کپسہ، روزگار بھاز مر ئنا ہیت اسے۔ ای نمے ہندا وجہ غان دا یاد دہانی ءِ کرفیٹ کہ اگہ عام ءُ بندغ اس، مڈل کلاس آن اسہ ورکر اس بریک اقتدار ٹی، اودے غریب نا پرواہ ارے۔ ہرا بندغ غریب آتے تو تولک بش مریک، اودے غریب نا پرواہ ارے۔ دا سرمایہ دار آکے، دا جاگیردار آکے غریب نا پرواہ اسل افک۔ انتئے دا صرف تینا پھڈ ءِ اور تینا ہرا کہ عزیز خڑک ئنا بندغ آکو ٹھیکہ ءِ سلیرہ، اوتا جیب آکے پر کیرہ۔ دا کہ ارے ہندا جاگہ نا عوام ءِ ہمیشہ پسماندہ تخانو، لیکن داسہ ہرا نم شعور نا مظاہرہ ءِ کرینورے، انشاءاللہ العزیز کیچی بیگ سریاب ہمو علاقہ مروئے کہ دا پاکستان پیپلز پارٹی نا گڑھ جوڑ مروئے انشاءاللہ۔ اور نم اسہ وعدہ اس کبو، ہندن نن داسہ ہرا دا ہیت آک ءِ کننگن، ہندن ننا سنگت آک ہیت کریر، دا ہیت ءِ ارا اراغا، دا پیغام ءِ ارا اراغا نم سر کبو کہ پاکستان پیپلز پارٹی اگہ اقتدار اٹی بس، دا نوجوان آکے او روزگار ایتک۔ 4 سال نما مونا دا ایوان آتیٹ توسر، انت کریر؟ صرف نما مونا بریرہ، 2، 2 تو پیشن گدریفرہ، یورپ ٹی، پیشن ملک آتیٹی، دبئی ٹی، ولدا بریرہ داڑے ارا تقریر جوانو کیرہ، مخلوق ہرفک تا سوشل میڈیا آ پائے وا بلوچستان نا ہیت کرے۔ بھئی، ہیت نن بھاز بنگنن، نن کاریم خوانہ، ہرا نم کاریم کہ کننگ کتویرے، انشاءاللہ العزیز ای دا مخلوق تو وعدہ کیوہ کہ پاکستان پیپلز پارٹی اگہ بلوچستان اٹ اقتدار اٹی بس، نمے دا کاریم کے اور روزگار ءِ نمے نشان ایتک انشاءاللہ، ارا اراغا روزگار ایتک۔ اور اسہ ہیت اس ای پین پاوک، شہید بے نظیر بھٹو ہرا کہ ننا انکم سپورٹ پروگرام ءِ او ہم اسٹارٹ مسنے، ننا ہرا غریب انگا نیاڑیک اسرہ، تو دا پیغام ای داسہ نمے ایتوہ کہ نم اراتے ٹی ہرا غریب انگا نیاڑیکو، ہرا بیوہ انگا نیاڑیکو کہ دا پابو کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام دوبارہ شروع مسنے، ہرا جدوجہد ءِ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کریسس، او دوبارہ شروع مسنے اور انشاءاللہ ہر نیاڑی ءِ تو ئنا جند ئنا تو اراغا انشاءاللہ پیسہ غاک سر مرور۔ تو پاکستان پیپلز پارٹی دنو کاریم کیکک، پاکستان پیپلز پارٹی نفرت نا سیاست کپکک۔ اور ای دا ہیت ءِ ہندا سریاب نا ہرا دھمکی تروکا سیاست دان آکو کہ دا پاوہ کہ سریاب نا مخلوق ہوش اٹی بسنے۔ پاکستان پیپلز پارٹی تینا ہر ورکر نا کاٹم آ سلوک ءِ۔ پاکستان پیپلز پارٹی ہنداخہ نا ورکر افس، پاکستان پیپلز پارٹی نا ہنداخہ شہید آکو۔ مچہ خیال، مچہ ہوش اٹی، انشاءاللہ العزیز پیپلز پارٹی سریاب اٹی انشاءاللہ العزیز دا وار ایکو نا کامیابی انشاءاللہ حاصل کیک، ہندا غریب انگا مخلوق نا انشاءاللہ توسط اٹ۔ نما سنگت آتا بھاز مہربانی۔